Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ja, jetzt sin mer wieder dort, wo mer in der letschte Episode rauskumme sin. Mir gehn mol noch Lambda rei. Un irgendwie graut's mir davor, um ganz ehrlich zu sei. Trophäe erhalten in Silber: Auf Catherines Spur. Will ich das? Will ich auf Catherines Spur sei? Ich weeß es net. Ich weeß es net so wirklich. Ich glaab, so änzelne Dinger tragen mer wahrscheinlich grad. Oder gaukelt uns unser künstliche Intelligenz vor, dass mer das trage däten? Mer weeß es net so genau. Das wird sich noch alles irgendwie zeige im Spiel. Hoff ich. Hoff ich zumindest. Net, dass mer... Okay, wieder so en Bob-der-Baumeister-Helm. Den könne mer jetzt leider net uffziehe. Den pack ich jetzt mol in die Kischt rei. Ja, ich hoff, das Ende is net so enttäuschend wie bei The Evil Within. Ich hab das mol mit'm Kai uff Facebook ganz kurz diskutiert. Hypothese un so sin ja wunderbar un schön. Aber mer sollt sich vielleicht net so sehr reinsteigere. Am End werd mer vielleicht nur enttäuscht. Siehe The Evil Within. Aber ich glaab... Nein, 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 was war dann das? Ach du Scheiße. Habt ihr das gesehe? Da war irgendwas mit zig Scheinwerfer. Ich glaab, ich geh lieber wieder raus, oder? Is wohl besser, wenn ich wieder geh, oder? Oh, fuck it, Dudel, du, ich will net. Her uff. Was auch immer da jetzt passiert, hern uff mit dem Scheiß. Catherine? Be quiet! Don't look at it! Wen? Schau wen net a? Wieder irgend so en crazy... Uah! Da is wieder das Gesicht. Ich will raus. Ich will raus. Ich will hier raus. Uah, da is es, da is es. Igitt, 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 igitt. Was is dann das? Oh Gott! Hau ab, du Tausendäugler! Habt ihr das gesehe, das Ding? Boah, un der Bildschirm fusselt ach. Scheiß doch ins Kanonerohr, was is dann das wieder für Teufelei hier? Un das rappelt im Karton, tong, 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 tong. Es rappelt im Karton. Scheiße. Hilfe. Okay. Okay, ich trau dir mol, Catherine. Also unser Licht hat ach geflackert, als das Ding do kumme is. Boah, scheiß doch ins Kanonerohr. Alter. Is man doch so en Tausendäugler. Ja, schä, hier is irgendwie jeder verletzt, hab ich das Gefühl. Hier is irgendwie kenner mehr ganz intakt oder so. Un ich befürchte irgendwie ach nix Gutes, wenn mer jetzt die Catherine sehn. Okay. Da is noch irgendwas, wo mer rei könne. Ich glaub, in das Grüne, do sitzt die Catherine. Deswege guck ich mich erscht mol hier überall optional erscht um. Okay, wieder das Übliche. Ja, ich glaub schon, dass mer irgendwie sicher sin, aber ich mag mich erscht mol umgucke, Catherine. Chris, ich bin die ganze Nacht aufgeblieben. Warum noch schlafen? Der Fernseher läuft im Hintergrund und die Nachrichtensprecher sind wegen des Kometen so aufgeregt zugange, als würden sie den Countdown für Silvester einleiten. Ich weiß, dass es ganz schön daneben ist, dich jetzt gerne bei mir zu haben. Wahrscheinlich habt ihr Kerle da weit unter den Wellen am ehesten eine Chance, das hier zu überleben. Ich hoffe, dass es für dich weitergeht, sofern es noch lebenswertes Leben ist. Sieht so aus, als wäre die Kacke jetzt richtig am Dampfen. Ich drücke mal besser auf Senden, bevor uns die Schockwelle erreicht. Ich bin stolz auf dich, mein Junge. Papa. Oh, oh. Hab ich irgendwas verpasst? Irgendeine Katastrophe verpasst? Is en Komet hier runnergekracht uff die Erd und hat alles kaputt gemacht, sodass die Leut unter dem Meer lebe mussten? Weeß de Deiwel, was da abgange is. Weeß de Deiwel. Ich wart uff optionale Gebiete, Catherine. Ich mag mich erscht hier umgucke. Was is das hier? Spinat. Nee, mach mer gleich mol weg. Spinat mag ich nur als Salat und net als Rahmspinat. Was is hier noch drin? Okay, das sieht aus, als müsst ich da in irgendein großes Gebiet noch reigehe. Lass mer's doch erscht mol gut sei. Is auch noch was Optionales? Ich weeß net. Erst Optionale und dann Catherine? Ja, komm. Scheiß druff. Aber wenn der Tausendäugerich dann wiederkommt, der Glubsche Peter, dann sollt ma vielleicht wieder weggehe. Ja, ich hör dich schon, Catherine. Ich mag mich noch vorher in aller Ruh umgucke. Net, dass wieder der Glubsche Bert kummt. Wär net so schä. Aber das sieht eher aus, als wär das Gebiet, was erst später kumme sollte, oder? Ih. Ach du Scheiße. Das sieht schon scheißen ungemütlich aus hier. Das wird auf jeden Fall noch richtig heftig, glaub ich. Dann geht's noch net weiter. Hier auch noch net. Also das wird definitiv kä agenehmi Sach hier, befürcht ich. Vor allem net, wenn da noch so ein Ding hinter uns hier is. Also da is wieder Rosette, aber ich weeß net, ich weeß net. Wenn ich die jetzt mach, passiert dann irgendwas Furchtbares? Bisher is immer irgendwas passiert, wenn ich in die Rosette gefistet hab. Guck ich mich erscht mal hier nochmal um. Do is Catherine, glaub ich. Shuttle-Station Lambda. Die is natürlich außer Betrieb. Wer hätt's gedacht? Ja, dann fist ma nochmal kurz die Rosette. Ja, komm. Sprich, Freund, und tritt ein. Ich kann nicht widerstehen. Gibt's da irgendwo einen Kurzschluss oder so? Anscheinend net. Ich weeß jetzt auch net wirklich, was die Dinger bei uns auslösen und machen. Also, ich kann's net sage. Ich kann's echt net sage, was das macht. Geh ma doch mal zu der Katie rei. Wo is se dann? Geh ma erscht mal zu. Na, wo is se dann, die Katie? Versteckt se sich hier irgendwo, oder? Catherine? Hey, down here. Oh nein. Oh nee. Natürlich ach en Roboter. Ah, Scheiße. Gibt's dann hier kä Mensche mehr? Nur die Amy bisher? I'm right next to you. Och, Catherine, ich hab gedacht, du wärst ein Mensch. No, not you too. I was really hoping you were, genau, human. Das. Don't let the circuitry fool you. I was human once. Can't take anymore. This is... Everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down. It's not the end of the world. You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. What do you mean? I'm right here. Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics slapped on for good measure. I don't... You don't want to think about it? Well, start thinking about it. Okay. I don't want to do this anymore. I don't want to be this. I want out. Die einzige, die mal wenigstens was über uns sagt, wie wir aussehen. Before you do anything hasty, could you help me with something? What? I was trying to find out what happened with my project when that brute knocked me to the ground. Project? How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world? Okay, focus. I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. Oh je. I just need to access the computer. Oh, is that an Omnitool you're carrying? Oh, the door opener? I picked it up at Upsilon where I woke up. That'll have to do. Hör ma zu. Plug it into the terminal. Sure, whatever. Okay. When the Omnitool is loaded, just plug my Cortex chip into the tool. What's a Cortex chip? It will be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Come on, I just need you to do this one thing for me. Sure, whatever. Okay, den Cortex-Chip hab ich ja drauße schon gebraucht. Jetzt muss ich nur grad mal gucke, wo die Omnitool-Station is. Und mit ihr kann ich nochmal... What do you want me to do? Rede. The tool you're carrying. Plug it into the computer over there. Da drüben. Use the Omnitool with the computer. Just plug the Omnitool into the computer. Put the sort of square thing you're holding into the matching hole over there. Use the Omnitool with the computer. Okay. Alles klar. Wo is es dann? Da is e kaputtes Omnitool. Hier noch ein anderer Quatsch. Keine Ahnung, was das für Zeug is. Ah ja. Just plug it into the terminal. Okay. Packen wir rein. Willkommen, El Moiron. Terminal 27 activated. The Omnitool is ready now. Okay. Should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitool. Ja, wo is er dann? Does a robot chip fit a door opener? It's standardized connect... Catherine? Hoppla. All right. Let's give this a try. Ach was. Ach was, der Cortex-Chip is sozusagen ihr Seele, wenn man das so will. Ne? Die is do. Okay, die war vierbeinig ursprünglich. Ach was, das heißt eigentlich, dass ich jetzt ihr Persönlichkeit hier auf dem Chip drauf hab und hab jetzt sozusagen en Seele-Chip, den ich jetzt in mein Omnitool pack, sodass sie mir wirklich helfen kann und als künstliche Intelligenz auf meinem Omnitool drauf is. Das hat aber auch die elektrische schwarze Stränge drauf, das Ding. Is das die Seele? Have a nice day. Okay. Just pretty much anything will fit. Oh, this feels weird. I'm in the Omnitool? Thanks. Ach so, was. What's the project about? My project? Oh, well, I saved all the people on the station as brain scans and put them into an artificial world. We were gonna launch it into space to save it from, well, all of this. Alter. Are you telling me that you were going to launch a computer world filled with people into space? Yes. It was just a pet project at first, but it got really serious after the comet took out the surface. Then suddenly it became very important, and it was officially named the Ark. That's appropriate. How far did you get? Alter. I don't know. That version of me that I am, it came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess she could even still be alive. Ugh, weird thought. So the talking robots. Alter. Are they also scans you did? They could be, but I doubt it. I'd expect much more sense if that was the case. Ah, all right, finally. What's happening? I managed to restore some data from the backup server. This should tell us everything we need. Okay. Oh. Could you do me a favor and run into the other room and have a look? I don't seem to be able to view the files in this condition. I need to know that the Ark is safe. Okay. Sure, Cath. Thanks. I'll unlock the door for you. Alter Falter. What was it you said before? You're from Toronto? Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. That doesn't make any sense. How? Why would anyone bring a scan from Toronto? You think that's strange? What if I tell you it was back in 2015? Whoa. Alter. Alter, wie krass is dann des? Do war anscheinend irgendein apokalyptisches Ereignis. Und die hat hier Leut als Gehirnscan mit ihrer 2015er Technik, die wahrscheinlich erweitert worden is, hat die uf Chips oder was gepackt, uf solche Cortex-Chips hier, die genauso leuchtende Tentakel druf hänn wie die annere Dinger, und wollt es ins Weltraum schießen als Arche. You say something? Sorry, still trying to figure out how you got here. Keep at it. I'd really like to know who thought sending a Canadian to the bottom of the sea was a good idea. Ja. Alter. Check the computer in the other room. Alter, is das krass. Is das ein krasser Scheiß. Aber ich hab gedacht, ich könnt se jetzt mitnemme wieder. Okay. I told you. Go check the computer in the other room. Ja, okay. Ja, wie krass is dann des? Die hat sich da auch selber hochgelade. Ihren Körper is wohl auch schon tot. Stand Lambda offline, ja. Das war wohl ihr Kommunikation hier, ne? Ja, krasser Scheiß. Es wird immer abgefahrener hier. What happened before? That creature was strangely overbearing. Yeah, it basically exploded with electromagnetism. That's bad for us, right? Confusing at least. Ja. Gives the senses a good punch. Elektromagnetismus, ja. Für en Mensch net unbedingt so großartig schlimm, aber für en Roboter, hä? Deswege kriegen mer auch so sensorische Wackelstörunge. Ich glaub immer noch an die Theorie, dass wir eigentlich en Roboter sin. Jetzt is die Froch, wohie hat's dann gemeint? Irgendwas, was... Aha, was schon verschlosse war. Okay, klar. Jetzt gucken mer uns mal do drin um. Ich hoff, das Ding kummt aber net her. Uff das Ding kann ich nämlich echt verzichte. Lambda Hauptquartier. Okay. Is hier irgendwas, was mer mache können? Bereichskarte, Lambda Hauptquartier. Wir sind dort, ja, okay. Alles klar. Boah, ich bin schon ziemlich uffgeregt und hoff, dass das Vieh net wiederkommt. Computer. Yes, look for anything about the Ark. Okay, aber erschtmal mag ich mich im Raum umgucke, ob mer net hier noch so Rosette oder so hen. Ich greif doch so gern do rei. Das is wie e Piñata. Okay. Daten wiederhergestellt, Arche. Okay. Gucke mer uns mal die Lambda-Date a. Meinungsumfrage. Interview 1. Name Robin Bass, 7. Juli 2103. Audio abspielen. You excited about the Ark? At first, I couldn't really see the point of it. But then I thought, why shouldn't we, right? I mean, if we are able to save even just a small piece of ourselves, Ja. why wouldn't we do that? So you are in favor then? I think it's really important we do this. Leicht verschluckt, Entschuldigung. Do is jetzt ach wieder die Froch, ne? Wo fängt Menschsein a und wo hört's uff? Wenn die Leut tatsächlich ihren Charakter speichern als künstliche Intelligenz, die wie sie tickt, is das dann net ach so e Art Seele, die mer do übernimmt? Das is jetzt die Froch, ne? Sind das dann Mensche noch? Meiner Meinung nach durchaus, ja. Es is zwar nimmi e menschliche Körper, aber wer weeß. Das is so abgfahre, das Ganze, das is so philosophisch uff emol. What are your thoughts on the Ark? It's a great idea. Finally, we have something to do, am I right? Are you optimistic about the project's chances of, about the Ark reaching space? It can definitely be done. You already solved the biggest problem, how to actually get us all in there. Now all we have to do is build the damn thing, and hope Phi is still operational. Yeah, I think we can do it. But it's not gonna be easy. Ja, krass, krass. Ich kann echt nur noch... Uah. Uah, ich bin irgendwie fertig. 7. Juli, 8. Juli, der Ian Patterson. Jetzt Mark Sarang am 9. Juli. What are your thoughts on the Ark project? The idea is just incredible. By every definition. It really makes you think about what it means to be human. Aber hallo. What makes you say that? Beyond the basics, beyond the superficial, I'm convinced there's something with even greater value. You have provided a platform which is not necessarily restricted to our digital progeny, but a means of actual survival. It's my sincerest belief that we can go on living through the reality of continuity. Krass. Das denk ich durchaus ach, ja. Das is, als würd mer Seele speichern. Wenn mer Gehirnscans nimmt und die eigentliche Leut, ne, die eigentliche Leut nimmt. Ja, krasser Scheiß, wenn mer das eigentliche Selbst von denne Leut from inside the Ark? bewahrt. Yes. That's some early renders of the world inside. Looks a whole lot comfier than this place. Die losst mer ach noch in einer digitale Welt lewe. Do wär mer dann wieder bei Matrix und so, ne? Position Cyan V2, 5,11 Quadratkilometer, modularer Raum. Jetzt is ach wieder die Froch, wenn das es Weltraum erreicht, wo's hiegschosse wird und ob die dann einfach nur so lang leben, bis se irgendwo zu einer Technologie kommen, die das findt und eventuell zerstört oder adaptiert, das is unglaublich heftig und philosophisch, meiner Meinung nach. Position Keywood V4, 12,2 Quadratkilometer gemischter Laubwald. Weil, wenn do sowas is, was soll das im Weltraum mache? Und wenn die Erde sowieso kaputt is und am Sterbe is und sich nimmi regeneriere kann und die Menschheit nimmi biologisch weiter existiere kann. Heftig, heftig, heftig. Gebt mer doch mal bitte euer Meinungen dazu in die Kommentare, was ihr von dem Projekt Arche halten. Das tät mich so interessiere, weil ich persönlich find, es is durchaus e Möglichkeit, die Mensche jenseits ihrer biologische Ablaufzeit weiter zu bewahre, würd ich sage. Die Froch is halt nur, zu welchem Sinn. Weil wenn das irgendwelche Aliens oder so finden, was sollen die damit aastelle, wenn se die Technologie von uns gar net hen? Ja, krass. Okay, Position C oder Cyan V2, 2 Quadratkilometer Stadtpark. Okay, krass. Arche Schaltbild. Okay. Okay, das is wohl die Baschtelanleitung für die Arche. Und des Ding wollten se in de Weltraum schieße. Okay, Untersuchung. Kalibrierungsvermessung V0.3. Willkommen, wenn Sie dies lesen, haben Sie es in die Arche geschafft. Diese Umfrage soll den Entwicklern ein besseres Verständnis ihrer subjektiven Erfahrungen geben und wie sehr ihr Wohlergehen verbessern können. Und wie sie ihr Wohlergehen verbessern können. Heieiei, bitte fahren Sie mit der Umfrage fort. Aber ich jetzt sag, ihr liebe Leit, die Umfrog, die mache ma moie. Also machen's gut und bis moie dann wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Eiern Yankee.